Соакта чолони инини. На всякий случай, да, манахан-да саваси, да? Вот, фиг его знает, да. Уй мимбиэ халачини? Да. Пошлите! Гэ, Вася, эйвэ мэнду. Эйвэ дяпу, эйвэ дяпу. Вот. Ми синду согдатава эгди нэхэмби. Да, там и грибочки, да, там и да, да, да. Хайва таду бини, хайва нэхэсу? Хайва? Эйду, эйду ауха, аоди, аоди. А, бэдэмэ. Дудус, да. Бэдэни аоди. Дудуэсэ. Гучи-тэни соакта. Опа. Гадача, гадача. Опа. Гадача. И. Мого, мици. Гэ, элэни-гоа, да? Всё, всё. Даосон няӈга. Даосон няӈга, да, няӈга, да. И. Пошли. Хамби. Хэм отолихаси? Гэ, бачигоапу. Бачигоапу. Суэ хаядиади дичису? Буэ Амурский райондиади исихапу. Ихомпу-тани Джуен. Ага. Горола таядиади эуси. 3–4 часа, 5 часала исиори. Автобусади? Аба, мэн, это. Мэн машинади? И, мэн машинади исихапу. А, улэн. Суэ хадо модан тэй эй фестивальду бичису? Илан модан. Илан модан бичипу. А, улэн. А суэ хайва эйду чу маӈга улэсису? Ну, най гэсэ-гэсэ диади гусэрэнди, диа диавари саори, бачиори, гой-гой гурунсэлбэ саори. Эгди найва эйду такойсу? И, та би эгди. Илан модан пулсими-дэ гой-гой диагой баори-гоа, гой-гой диасил. Хадо модан. Эйду эгдилэ хэиӈкэсэл или солиаӈкасал? Солиаӈкан-да биэ. И хай. А уйди-дэ хэм хопалачими биури. Диа диавари баори. Эм хэсэгуй, гэсэ гусэрэгуй. Гэ, гэ. Суэ тэй соакта чоломбани улэсису? Да, улэси-гоа, улэсиури. Энимби, амимби хэм тачиочихамбани ичэдеи. Мэн-дэ пуюри, мэн-дэ уйвэ-дэ хэм депуэнди. А суэ Анядо, хайдо-да хэм диасилдои. А суэ эйвэ пуюрису эмуту тэй Маргарита Николаевна, тэй Евгения Витальевнади гэсэ? Нёани пуюривэни эчиэ ичэи ми, эчиэ ичэи. Тотами мэн пуюри-кэ, ми мурчигуи, хаӈгисила би, няӈга-няӈга хаӈгисила би. Ми эни гой алосихани. Няӈга. Да, да, няӈга-няӈга гой. Тэй-тэни соакта чиромаи. Чирома, масила чиромари. Тэни симуксэ тиас осидиани тэй соакта. А, эйду-кэ эчиэ ичэи ми чава. Тэде, тэде. Ну. И, а суэ айӈаниду соакта чоломбани сиахасу? Сиакапу. Тэй Буричи-дэ пулсихэ, пуюхэ, Бури аняндоани. Тадо-да пуюкэпу соакта чоломбаниа. Дёгдо-да пуюхэ, эй сикун соакта гэрбэхэ, пуюхэ, баргихапу тэй туэчи. Элэ-дэ баргихапу. Банилаи. Гэ, банилаи, гэ, гэ. Эрдэӈгэ. Соакта чолони инини, чаду най гэрбуэсини фестиваль. Эгди най дичичи соакта чоломбани инивэни анярагой. А уй тэй фестивальва мурчилухэни? Эй фестивальба-тани Андрей Бельды мурчилухэни, асини-тани Женяди. Женя. Женя-тани соакта чоломбани пуюри, найва хэм сиаванди, тэӈ улэн чоло осихани. Ми тул-тул пуюри, улэси. Эгди, эгди тамахамби. Эй айӈаниду тамахасу? Да, эгди тамахамби. А дичичи-тэни Буридиэди, Комсомольскадиади, гой-гой найсал. Эрдэӈгэ бичин. Дярин дярини, купин купини. Эгди найва такои, нанай хэсэни отоли, гучи улэн хисаӈгоаси Римма Леонидовна бичини, дичини. А суэ гой модан тэй анячи энэдесу? Уюн би осини, энэдемби. Ну. Гэ, улэн, бачидяпу тэй гой модан анядо. Бачигоапу. Бачигоапу. Суэ хаядиади дичису? Ми-кэ Оммидиади дичимби, Амурский райондиади. И, улэн. Суэ машинади, автобусади? Аба, автобусади Найхинчи исигохан, таядиади Андрей Иваныч мимбиэ дяпагохани. А, улэн, улэн. Суэ хадо модан тэй фестивальду бичису? Ми эси-кэ чу боӈго исигохамби, эй. Тэде-ну? И, соакта чолончиани фестиваль. Улэсилухэсу? Ми-кэ мэнэ чоломба, соакта чоломба пуючи. Туй тами улэни-гоа. А суэ улэлэ эйду? Эй Анюйский заповедникачи, конечно, бонго дичимби. Чу бонго. Эчиэ хай, хали-да эчиэ эдеду бичи би. Боа улэн? Боа улэн. Тугдэчи-дэ ая. Хай тэдекун. Хэм ини сиун пидэрэн. Но. Сиун гарпайни улэн-гоа. Гарпаха, хэдун, манга хэдунки. Тотам асо пэкэ биэси бичи. Улэн боа бичи. Эйду-кэ минду хэм чопал-да сарамби. Хэм наманси, агданси. Эдеду бачихапу, улэн-гоа. Тугдэлухэни, ми... Тангула. Светлана Зарасьевна, бачигоапу. Ну, бачигоапу. Суэ хадо модан тэй фестивальду бичису? Эй фестивальду ми эчиэ, эй дюлиэлэ эчиэ биэи. Улэсилухэсу? Улэси. А соакта цоломбани сиахасу? Соакта цоломбани улэн. А, улэсилухэсу? А пэргэхэсу? Пэргэхэ, улэн. А суэ эси мэнэ тэй соакта цоломбани пуюхэсу? Дёгду ми пуюрэси. Балана пурил хэмтудиэр бичиндуэни пуюри соакта чолой. Могоди соакта чоломбари. Мого. Хай, согдё мого. Сальниковый, хай, мого. Пэргэхэсу? И. И, могоди. Пэргэхэмби. А суэ эйду эгди найсал такойсу? Аба. Тойнга, наверное. А, эгди сикун найва такохасу эйду? Сикун гурунсэл бал, хай, ичэхэ, поздоровались, улэн. Отолихамби. А суэ... А ми эчиэ эй дюлиэлэни сараси, а нёан, оказывается, мимбивэ сари, а ми уй-дэ сараси. Эрдэнгэ. Но. Суэ туй, это, сумбивэ хэм сари. Мимбивэ сари, а ми уй-дэ сараси. А мэн картинава ичэвэнкису? Ми картинасал би, хай, выставкава нянга гадёхам эчиэ гоаси. А, ми сари, эси Долинду суэ выставка бичини. Долинду ми выставка таха музейду эй дюлиэлэ, апрель, май. Поалдоани эм биа бичи, эси-тэни дюэ биачи, дюэ биа. А, ходихани? Ну, эм хай, хэмтуни ичэгвэчи дюэ биачи. Отолихамби. Гудиэлэ, ми тэй выставкаду эчиэ биэ. А ми суэ баросу мэдэсихэчэм-гоа. Суэ хай ичэхэсу-ну, аба? Спасибо большое. А суэ ичэйсу. А суэ ходи. Маси, чу маси бу дёбохамби, сайна. Но. Гэ, эси ми поани дёбомби, хай, Москва барон хайгоха. Эси-тэни поани дёгду би. Бачигоапу. Бачигоапу. Суэ хаяди дичису? Ми Комсомольскаду. Улэсилухэсу? Эйду? И. Улэн, улэн, улэн. Соакта цолони улэн бини? И, улэн. Ага. Ем. Элэхэсу? Народ, улэ, вам дальше улэ. Спеть, только не национальное. Гэ. Бода, там лепёшки, эпэн, гэ. Лепёшки. Тасима. А, тасима. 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 Эйнивэ Анюйского паркаду, Заповедное Приамурье, этнодеревня Алима. Туй эй бичини-тэни хони улэн. Тугдэхэнлэни, хони улэн. Улэн найди гэсэ дёбори-тани хони улэн, туй балдичи фестивальду. Улэни-тэни там эм найва хупичи эм боаду, гой най гой боаду, туй хэм мэнэ ангойчи, тотара гой найва нанай хэсэнди тачиочини, гусэрини. Тотара гой найва соакта цолони пуюрини тачиочини. Тотара и эм найва ангойчи хаморомба. Дюенкэсэл, экэсэл бичини, ачанда эм, дюэр эктэ най дичини. Комсомольского барони, Комсомольский педагогический университет, эм найва дидюхэчи, Ирина Константиновна Бадикова. Тотара ми, Маргарита Николаевна Завалишина, Буричи дидюхэчи, хони улэн нанай хэсэнди туй гусэрини. Тотара Раиса Алексеевна, ветеран, учитель, педагог, хороший человек и всегда постоянно нам помогает. Римма Леонидовна эйду бичи, Омминка, экэсэл дичичи. Тотара гой Данкасал, Дяринкасал эй боаду би. Светлана Зарасьевна. Светлана Зарасьевна. Дюлуй модан, да. Амба сагди гурсэл туй бичин эйду. Гэ, бачигоапу, эйнивэ бэлэчихэни хони улэн най, Марина Викторовна Ридель, бывший сотрудник Анюйского парка национального, Заповедное Приамурье. И эй наондёка, ми нэуи, ми пиктэи пиктэ. Вот. Хони бэлэчихэни, хэм чик-чик-чикпа тэй осихани, тугдэлэхэнчи. Эчиэ сараси эй дюлиэлэн? Аба, мэдэсихэмби тэй, татагои. А, да? Ах, коварный какой. Щас.